Jun skawil a k'ul, a watx' jayub'al b'ay jun kuyoj ti'. A' Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al hoq yaq' kuyuj yib'an sq'umal utewal. Jojtaqnej xin tzet chi yal elapnoq sq'umal utewal. Aton chi yiq adverbios. Chi q'anlay yin utewal, sq'umal b'i'ej k'al juntzanoqxa sq'umal utewal. Chi yal axka yet stx'oxb'anilal, yet mayjial, yet yokb'anil, yet kab'k'ulalil, yet niqanilal, yet taq'wejal, yet stxolilal k'al yet jantaqilal. Axka utewal aton juntzan chi yiq verbos. Sq'umal b'i'ej aton juntzan chi yiq adjetivos. Jojtaqnej xin juntzanoqxa sq'umal utewal. Hoq kokuyu' sq'umal utewal yet stx'oxb'anilal, chi yiqa' adverbio de lugar. Jil k'apaxoq sq'umal utewal yet mayjial, chi jala' adverbio de tiempo. Hoq jil k'apaxoq sq'umal utewal yet yokb'anil, adverbio de manera. Jil k'apaxoq sq'umal utewal yin kab'k'ulalil, adverbio de duda. Jil k'apaxoq sq'umal utewal yin niqanilal, adverbio de negación. Hoq jil k'apaxoq sq'umal utewal yet taq'wejal, adverbio de afirmación. Hoq jil k'apaxoq sq'umal utewal yet stxolilal, adverbio de orden. Hoq jilon k'apax yin lajub'al sq'umal utewal yet jantaqilal, adverbio de cantidad. Jojtaqnej sq'umal utewal yet stx'oxb'anilal, adverbio de lugar. B'ay tu', allá, por allá, allí. Kayti', aquí. Najat, lejos. Yek' ti', al otro lado. Kayti' la, por aquí. Chi je' k'apax koq'anon juntzanoqxa q'anej axka yaj ti', yay ti', yel ti', yok ti', kawil, ma juntzanoqxa q'anej yet stx'oxb'anilal. Sq'umal utewal yet mayjial, adverbio de tiempo. Ewi, ayer. Yekal, mañana. Kab'ej, pasado mañana. Oxej, dentro de tres días. Junjun k'u, diariamente. Jil k'apaxoq sq'umal utewal yet yokb'anil, adverbio de manera. Amank'wan, rápido. K'ojank'ulal, despacio. Yel k'ulal, pronto, rápido. Axka, tal como. Ta k'uxan, de repente. Sq'umal utewal yin kab'k'ulalil, adverbio de duda. Teqan, tal vez. Teqan maj, tal vez no. Txekel, saber. Yamita, quizás. Xinta, será. Jil k'apaxoq sq'umal utewal yin niqanilal, adverbio de negación. Maj, no. K'amaq, no. Maj k'al ta' a, nunca. K'am b'aq'in, jamás. K'am tzet, nada. K'apaxoq sq'umal utewal yet taq'wejal, adverbio de afirmación. Ja', sí. Kayton tu', así es. Inye, está bien. Yunojab'i, que suceda así. Yel, cierto. Jojtaqnej k'apaxoq sq'umal utewal yet stxolilal, adverbio de orden. B'ab'elal, primeramente. Xew tu', después, seguidamente. Lajwi tu', finalmente. Yin lajub'al jojtaqnej sq'umal utewal yet jantaqilal, adverbio de cantidad. Xiwil, mucho. Miman, grande. Txennej, poco. Janik' ch'an, poquito. Yel xa'al, demasiado. Kaytu' max yun jojtaqneni spojk'ixtaqil sq'umal utewal. Yuj wal tyox max ex ayji, xeyiloni kokuyuj.